Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Jun 2018, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Rohingya Mukor TVr hóbor hoiyum de, analyze no. Hóbororé zara goríyum de no, ibá aijjar ibá hóbor hoiyum de ehónor ibá. Kiyén hoilé, foóila cúrut mazé Rohingyattú laf óiye dé, onnofat mazé guli no mariyóre cíyar óiye, uggúa moigga, uggúa moigga. 70 bosór boc óiye, hálot mazé mas sáite giyé dé tará baf-fut duní zon. Hálot mazé mas sáite giyé dé baf-fut duní zonoré, tóile durótti thíki diyé BGB. Tará tháijje dé ki Mok buli, Musolman buliyóre, mas sái dé Musolmane no há dé. Hálot mazé zodi mas sá dé óile Musolmane no óit fare, héndilla tháriyoré maijjé buliyóre buzir. Aijjó honó hítarar híntu Mogor farar ugathaiye riport diyé dé óileyo, farar ugathaye RFA r mazé riport diyé, ónora fúniso. Kainzi Mokfara hoó dé, Mongdur mazé, Kainzi Mokfara hoó dé, Mokfarar mazé, fara yíanor mazé gáñthi asé. Gáñthittu táiyoré hálot mazé guli mari diyé, baf-fut duizon Moge, baf-fut duizon, baf 70 bosór óiye buli hoór, fua 30 bosór óiye buli hoór, kissú hítarar hotá hísafe, riport hísafe. Tóile héndilla baf-fut duizone mas sá dé héçe baforé thíkiyoré mari diyé. BGB ye onnofat mazé Rohingyaye no mas sá dé. Moge tohóno mas no sá, Moge mas sái zai mari, mai mari há dé hín dé Mogor laisenor bar kúle. Tóile hé hísabor uore Rohingya buli tháriyoré maijjé dé óit fare. Rohingya buliyóre tháriyoré maijjé dé, noóile aicanotor mazé honó hosúri sára kiccú sára guli maron hodin, yar baade guli maijjé mariyóre aró ki goijjé, loiyóre cúçiyóre ekkuwar Búsidong. Mongdur mazé, Mongdu hospitalor mazé ibare bótti no goré. Tóile mari loi, garit bóri loi, ekkuwar hoçé Búsidong hospitalor mazé dabai goré reng hoiyé Mogor. Aijjó gom asé eng hoiyé buijjáre maijjé dé. Aijjó gom asé eng hoór riport olaye hoór dé ki aijjó gom asé, lékin gom táile ki óibo? Zara guli maijjé, tarar torfótti honó aijjó hóbor no dé, BGBr torfótti, Myanmaror BGBr torfótti aijjó honó hóbor no dé, kosúr bon ókkole, lékin hítara bekuwaiccát mazé guli soli giyói, eng hoitó saá, ar bekuwaiccát mazé ki guli sole né? Guli soliyóre thíkiyoré uitaré maitté hoiyé dé né, hálot mazé hál zaffurat dé, mas sá dé ítare maitté hoiyé dé né? No, bekuwaiccát guli soli giyói eng hoór, lékin farar ugathan loiyóre, Kainzi Mokfarar ugathan loiyóre, zibá niki RFAr riportare dase, cécen telifónot hotá hoiyé dé, íte riport diyé dé, hoó dé aijjó manúic ibá Mogor ziyata asé, ziyata asé dé asé, ibare Búsidong loi giyói, Mogor farar ugathattu hóbor faileyó, Mogor aijjó BGBr torfótti honó hóbor no óiye, ziyánor riportot mazé dase, miyán Mongdu no rakéci, ziyánoré dase, Búsidongot loi giyói, Búsidongor mazé elaj goríbo, ze elakar elaj, e elakar mazé no gorér, guli foijjé dé híbare. Kiyólla hoilé, éçe bútore kissú gorbót asé dé no, sáfi guñça gorbót asé. Kiyólla gorbót asé dé, Rohingya buliyóre tháriyoré maijjé dé noóile. Rohingya buli tháriyoré zodi maijjé dé noóile, hál zaffurat dé hítar éçe kalla guli foitto, yiánoré gom gorí kiyál goron sa. Yiánoré kiyólla Rohingyare mariyóre adot óiye, Rohingya mas ogaira ogaira gudát, hálot zal mal mariyóre hádua. Toi e hátgana manúic endilla goríyoré sole dé, táileyó hítara buli tháriyoré íte mari diyé, marat mazé dase dekér dé Mok. Keriyano uzam baiye, hóde lo fouron emergency loiyóre ekkuwar Búsidong. Toi kiyál goró, añárare honte honte nuksan gorér, Arkán yiánor fijotti Arkán cis ainní. Koumore koume, añárar ítara gán hítara dase, nizor koumor hotá hoiyum naki Myanmaror militaryr hotá hoiyum? Ze hátto no, Myanmaror militaryr hotá hoiyum. Ze hátto military, BGB o ekzon duizon, háñtzonore, zinore niki EU ttí, European Union ttí, ar Amerikar hókumoto óite cúru gorí, Urubba tamaka óite cúru gorí, Urubbar mazé zeto dec asé, bekkúnottí de asé, peiksu bon goríyoré, hítararé bon goríyoré aré iyó gorédde. Mani ítararé bon goríyoré, mani ítara agamotá bon. Ikká. Agamotá bon goríyoré de asé, hítararé sáñza dedde. Háwar uore. Tóile ítararé háwar uore sáñza dedde, Bormar hókumotottí honó forok noforé. Kiyólla háwar uore sáñza de tálla. Hóde hítara háñtzonoré sáñza dilam. European Union, ar hoto dóilla, Europe bar ikká dec ze dugun asé, eriya bicí issá Canadar hókumote bicí ekká chance gorér, giya gorér, bol gorér, cis iyanor uore. Kiyólla, hás gorí Europe bar manúic zin lal koum asé, héçe insánor bicí dam. Insán hóde jan iyanor bicí dam. Éçe eto dóilla gorí no faribá. Insánoré insáne hekarot goré de cis iyan éçe nái. Insánoré insáne ajanob ók, hé decor original manúic ók. Insánoré insáne kessú gorí no faré. Toi ei zaga híyanot mazé itaráre peissú aré iyó goríbo en hor. Mani bon goríyoré, itaráre de asé bon goríyoré aré iyó goríbo. Ó se, mani, tonkis goríbo. Toi Bormar hókumote in hoi no fare fán goríyoré roiyé dhári. Toi iyanor mamala ki gom gorí kiyal goron sa. Ki ítarar asór ítarar uore no foredde, náki ítara hoóddin ítara no fúnedde, náki ítara goréddin ítarattu hamot dóil no laadde, náki ítara bon gorédde hín ítara loi ere bútor gua hotá asé dé, gom gorí kiyal goró. Ítara loi añára eén goillé tuáñra nizam maide kendila ki bútor gua hotá asé dé, ítara no fúno fán gorí roiyé dé, náki hítara aró ki ki hoiyé ere hoóde ítara sói sombottí táile ere ke, ore dui dejja gua sombottí ki Afrika ma dui dejja sombottí táibo né, ba ze Amerika ma dui dejja gua sombottí táibo né. Hé, hítara yíantu Thailand no dehéde manúic bicí asé, China zai no farede manúic bicí asé, hítara to Amerikar mazé, Europe mazé hítara to sombottí hoçé faibo, hítara to thiañ hoçé faibo. Myanmar military ar saiccó thiañ beton loiyóre border elakat mazé kissú ham horos goille tara kissú uosi tuosi kissú fa. Uosi tuosi kissú fa, mane ki Rohingyare keñlot dóilleo laf, matat dóilleo laf, tulit dóilleo laf, lesot dóilleo laf. Toi híntu tintu kissú fa. Ítara tiya ere foicá endilla táibo nai. Toi ítara saf diye en hoór mogor híyanor duara kissú changing decót aiccé né. Hoi uddá no fare Bormar hókumote. Ibar motolob ki? Ki hoi fariyore hoi no fare de, náki tutule hoi no fare de, náki fari baade amana gore de, iín hono Rohingyar buzot maze aiyer ne? Añára de pekso are iyu goribo en hoir, mani añára bon goriyore are iyu gorer en hoir, bon gori felar, itarar haske bare bon, en en bon, en en bon, eilla are iyu gorer, gom gori buzon sa. Cis inore. Aro cis, iyan baade, ar Rohingyar halot zin Europe or maze hodun halot soler de hín kempot no soler. Duniyait maze hodun gura decot duniyait had hodun Rohingyar halot, Rohingyar mamala adalotot soler de hín Rohingyar thalot maze no soler. Rohingyar thalot Rohingya asé de. Rohingyar thalot Rohingya asé de, kiyór bonnai kiyé goron, kiyór fisali kiyé foron, kiyóre kissú goitto no don, ar kiyé kissú goron. Kiyal goro ya, kiyór bonnai kiyé goron, kiyóre kissú goitto no don, osi rakon, ar kiyé kissú goron, endila endila hodun Rohingyar thalot maze Rohingya ori, añára ki in goriyore, ezzon ole ezzone zodi añára endila muhabbot no raki. Hé? Ezzon ole ezzone zodi endila adot doya zodi añárattun no táke, ezzonor piyar muhabbot zodi ezzonor hañse endila no táke, Rohingya, Rohingya zodi bái bái ói no fari añára, añára ki muúmikka zaiyore aiyédde dui cót doc fistán baade añára decot laikká ói fariyum fán lager? Gom gori buza foribo. Aiyédde dui cót doc fistán añára endila zindigi guzara ói zaigoi baade añára decot laikká ói fariyum, endila ezzonor fisé ezzon. Hala futalar baiyar hawar só endila hala. Hawar só hondila hala. Alhamdulillah. Hawa endila hala de, hala só biyai baade udda hawattí hondila ador lage. Tuai tuai ore adar ani hába de. Eé? Tuai tuai mora cira tuai tuai aniyóre Haware hába de. Hondilla hala. Oinno fage deile udda daibo, kiyé dore daibo, hala asé buli hoi, kiyé de asé, kuila buli thari ore duñd dibo, hono ar hoor maribo ne, emon ki zin buli thari duñd dibo, eé? Tui bere tuai tuai aniyóre hábar. Aijja añí Ruáinga sóire, añí Ruáinga só, Ruáinga zati, Ruáinga orijinal óiyore zodi añí añár koumore, añár zatore, añár fuaindore, añár bái beradorore, añár bafore zodi añí dei no fari, en hoile, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.